ହାଲୋ, ନମସ୍କାର, ମୁଇଁ ନନ୍ଦିତା ଆପଣମାନକେ ସ୍ୱାଗତ କରୁଛେଁ ନନ୍ଦିତା ସମ୍ବଲପୁରୀ ବ୍ଲଗ୍ରେ। ଆଉ ଆପଣମାନେ ସମସ୍ତେ କେନ୍ତେ ଅଛନ୍? ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ରେ ଥିବେ ଆଉ ଆମେ ବି ସମସ୍ତେ ଭଲ୍ରେ ଅଛୁଁ। ଆଏଜ୍ ମାନେ ଛୋଟ୍ ଦୀପାବଳିର ଆଏଜ୍ ଦିନ୍ ଆଏ, ତ ସମସ୍ତଙ୍କେ ଛୋଟ୍ ଦୀପାବଳିର ସମସ୍ତଙ୍କୁ ଶୁଭକାମନା ଦଉଛେଁ। ଆଉ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍ ଆଉ ବ୍ଲଗ୍କେ ଯେନ୍ମାନେ ଦେଖୁଛନ୍ ଆଉ ଲାଇକ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁଛନ୍, ସମସ୍ତଙ୍କୁ ମୋର୍ ତରଫରୁ ଧନ୍ୟବାଦ, ଥ୍ୟାଙ୍କ୍ ୟୁ। ଆଉ ବଡ଼୍ମାନକେ ବହୁତ୍ ବହୁତ୍ ରେସପେକ୍ଟ ଆଉ ଛୋଟ୍ମାନକେ ମୋର୍ ସ୍ନେହ ଆଶୀର୍ବାଦ ଏ। ଆଉ ଇମାନେ ଯେ ବି ଦେଖୁଛନ୍ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ, ମତେ ଯେନ୍ଟା ମାନେ କମେଣ୍ଟ ଦେସନ୍, ଦେଖି ପଢ଼ିକରି ମତେ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଲାଗ୍ସି। ଆଉ ମାନେ ଚାଲୁନ୍, ଆପଣମାନକେ ମୁଇଁ କିଛି ନା କିଛି ନୂଆ ଦେଖଉଥିବି ହି ସବୁବେଲେ। ଆଉ ମୋର୍ ଚ୍ୟାନେଲ୍କେ ଲାଇକ୍, ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରୁଥାଉନ୍ ଆଉ ମତେ ଆଗେ ବଢ଼ବାର୍ ଲାଗି ପ୍ରୋତ୍ସାହନ କରୁନ୍। ଆଉ ଆପଣଙ୍କର୍ ଦିୱାଲୀ ବି ସମସ୍ତଙ୍କର୍ ଶୁଭକାମନା, ଶୁଭ ଦିନ୍ ହଉ। ଆଉ ସମସ୍ତଙ୍କର୍ ଦିନ୍ ମଙ୍ଗଳମୟ ହଉ। ଆଉ ଚାଲୁନ୍ କାଣା ବନଉଛେଁ ଦେଖମା ଚାଲୁନ୍। ତ ଏଖେନ୍ ତ ଦିୱାଲୀରେ ଇଟା ମାନେ ଆଦାନ ପ୍ରଦାନର ଦିନ୍ ଏ, ଏଖେନ୍କା ସମସ୍ତଙ୍କେ ଆପସି ଦିଆ ଥୁଆ ଜାଦା ହି ଲାଗ୍ସି। ପୂଜା ପାଠ ସହିତ ଇଟା ହି ଏଖେନ୍କା ସମସ୍ତଙ୍କର୍ ଘନେ ଆନା ଦେନା ଲେନା ଚଲ୍ସି। ଲେକିନ୍ ଇ ବେଲେ କରୋନା ଲାଗି କାଣା ହେବା କେଜାନେ ଦେଖୁଁ। ସାମ୍ନାରୁ ଯେ ଯେ ଆନବେ ନେବେ ବସବେ ବୋଲେ ସେ ହିସାବରେ କରିହେବା, କାଏଁଯେ ଆଗରୁ ଏଖେନ୍ କାହାକେ ଦେବାର୍ ଲାଗି କିଛି ଜିନିଷ୍ ଡର୍ ଲାଗୁଛେ। ଏଖେନ୍କା ସେ ପହେଲେର୍ ମେତା ସ୍ଥିତି ନିନ, ଏଖେନ୍କା ସମସ୍ତେ ଏଖେନ୍କା ଟିକେ ଦୁକାନ୍ ଗଲେ ସେ ସବୁ ଜିନିଷ୍ ସାନିଟାଇଜର୍ କରୁଛନ୍ ବୋଲେ ଏଖେନ୍କା ଟିକେ ଟାଇମ୍ ବଦଲି ଯାଇଛେ, ଦେଖୁଁ କେନ୍ତେ ହେବା ଯେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଶିରା ବନେଇ ପକେଇଛେଁ, ଜାଦା ଗାଢ଼ା ନି କି ଜାଦା ପତଲା ନି, ଚିପଚିପା ମେତାର୍। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ମାନେ ବେସନ୍, 1 କିଲୋ ବେସନ୍କେ ମାନେ ଯେନ୍ତେ ଦେଖିକି ମାନେ ତାର୍ ଲିକ୍ୱିଡଟା ବହୁତ ପତଲା ନି କି ବେଶୀ ମୋଟା ନି, ଯେନ୍ତେ ସେ ତାର୍ ମାନେ ବୁନ୍ଦି ଛାସାନୁ ଭଲ୍ ଟପକୁଥିବା ମେତାର୍ ଟିକେ। ଆଉ ପତଲା କରିଦେଲେ ବି ଭଲ୍ ନି ହୁଏ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ଟିକେ ଜିଲେବି କଲର୍ ଦେଇକରି ଇଟା ବନଉଛେଁ, ଆଉ ସବୁକେ ଏନ୍ତେ ବନେଇକରି ମୁଇଁ ପହେଲା ରଖି ଦଉଛେଁ, ତାର୍ ପରେ ଶିରାରେ ପକାବି। ମୁଇଁ ନାହେଁ ତ ଏନ୍ତେ ଡାଇରେକ୍ଟ ଶିରାରେ ପକଉଥିଲି ଆଉ ଫେର୍କେ ହଟଉଥିଲି, ଲେକିନ୍ ଇ ବେଲେ ହେନ୍ତେ ନି କରି ଏନ୍ତେ ହି କରିଛେଁ, ପହେଲେ ଛାନି ଛାନିକି ରଖିଦେଇଛେଁ ଆଉ ତାର୍ପରେ ଫେର୍ ଏକ୍ ସାଥି ଦେମା ସବୁକେ। ଆଉ ମୋର୍ଟା ଏଖେନ୍କା ଆଜକା ମାନେ ଆଜ୍ ବନେଇ ପକାବାର୍ କଥା ପ୍ରାୟ ସବୁଟା, କାଲି ହଲେ କି ଫ୍ରି ରହେବାର୍ କଥା, ଲେକିନ୍ ନି ହେଇପାର୍ଲା। କାଣା କହେମା, କାମ୍ କାଜ୍ ବି ବହୁତ ଲାଗୁଛେ। ଆଜ୍ ଦିନ ଭର୍ କାମ୍ କାମ୍ କରି କରି ଥକି ହେଇଗଲି। ତ ଏଖେନ୍ ଖାଲି ପହେଲେନୁ ସେ ଠେକୁଆ ବନେଇଥିଲି, ଠେକୁଆର୍ ବାଦେ ଇଟା ବୁନ୍ଦି ବନଉଛେଁ। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ସିଲଭର୍ ଗଞ୍ଜିରେ ଏକ୍ ଗଞ୍ଜି ବନେଇଛେଁ। ତ ଦେଖୁନ୍, ଯେତ୍କି ପୂର୍ବା, କାଣା କାଣା ଦେଖିକରି ଫେର୍ ପ୍ରୋଗ୍ରାମ୍ କରିହେବା, କାଣା କାଣା ବନାବି ଇଟା। ଆଉ ମୁଇଁ ବୁନ୍ଦିକେ ପହେଲା ବନେଇ ବନେଇକି ରଖି ଦଉଛେଁ ସାଇଡ୍ରେ ଗୁଟେ ବଡ଼୍ ପାତ୍ର ଥି, ଆଉ ଫେର୍ ମିଶାମା। ବୁନ୍ଦିଟା ମୋର୍ ସେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବନ୍ସି, କାଏଁଯେ କି ଇଟା କେଜାନେ ମୁଇଁ ଯେନ୍ତେ ବି ବନାଲେ ବୁନ୍ଦିଟା ମୋର୍ ବଢ଼ିଆ ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ ବନିକରି, ବଢ଼ିଆ ଶିରାରେ ପିଇକରି ସେ ବହୁତ ବଢ଼ିଆ ବନ୍ସି। କେଭେ ବି ବୁନ୍ଦିଟା ମୋର୍ କେଭେ ନି ବିଗଡ଼େ, ବୁନ୍ଦିଟା ଯେନ୍ତେ ବି କଲେ। ଆଉ ମତେ ସବୁଥିରୁ ଇଜି ବୁନ୍ଦି ବନାବାର୍ଟା ହିଁ ଲାଗ୍ସି ଯେତ୍କି ବି ପକୱାନ୍ ଅଛେ, କାଏଁଯେ କି କିଛି କରିକି ନି ଲାଗେ, ଖାଲି ଘୁଲ ଆଉ ତେଲ୍ ଥି ଡାଲି ଦେଲେ ଆଉ ଶିରାରେ ପକେଇଦେଲେ ହେଇଗଲା। ଅଲଗାଟାକେ ଚିଟ୍କ କର, ବେଲ, କାଟ, କିଛି ବି ମେହନତ୍ ବହୁତ ଅଛେ। ବୁନ୍ଦିରେ କିଛି ମେହନତ୍ ନିନ। ବସ୍ ଶିରା ବନାଲେ, ଇଲାଇଚି ଟିକେ କୁଟିକି ଦେଇଦେଲେ, ବେସନଟା ଫେଟିକରି ଆଉ ଡାଇରେକ୍ଟ କଡ଼େଇରେ ଛାଡ଼ି ତେଲ୍ ଗଲେ ବସ୍ ହେଇଗଲା। ହେତ୍କି ତ, ଆଉ କିଛି ମେହନତ୍ ନି ଲାଗେ ବୁନ୍ଦିରେ। ଆଉ ସବୁ ଅଲଗା, ମାନେ ଯେନ୍ ପକୱାନ୍ରେ ବହୁତ ମେହନତ୍ ଲାଗ୍ସି ଟିକେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍ ତ, ଆଏଜ୍ ବି ଛୋଟ୍ ଦୀପାବଲି ଏ କହିକରି ଏନ୍ତେ ଆମେ କାଣା ସମସ୍ତେ ବାହାରେ ଦିଆ ଉଆ ଜଲେଇକରି ରଙ୍ଗୋଲି ବଗେରା ସବୁ ବନେଇ, ଆଉ ଅଧା ଇଟା ସବୁ ଦିଆ ଉଆ ଜଲେଇକରି ସମସ୍ତେ ରଙ୍ଗୋଲି ବନଉଛନ୍। ଆଉ ଇଟା ଛୋଟ୍ ଦିଆଲି ବି ସମସ୍ତେ ମନାସନ୍, ମାନେ ଯେନ୍ ଦିନୁ ଧନତେରସ୍ ଦିନୁ ଇଟା ପୂର୍ଣ୍ଣିମା ତକ୍କେ ଚଲସି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଫେର୍ ଇଟା କରି ଘିଚି ଘୁଚା ଆନିକରି ସବୁଆଡ଼େ ଘିଚି ଦଉଛେ। ସମସ୍ତଙ୍କର୍ ଘରେ ଲିଚୁ ବଲ୍ ସବୁ ଜଲୁଛେ। ସମସ୍ତେ ଜଲାସନ୍, ଦିଆ ବି ଜଲାସନ୍, ଲିଚୁ ବଲ୍ ବି ଜଲାସନ୍। ଆଉ ଇଟା ଜଲେଇ ଜୁଲା କରି ଭିତରେ ଏକା ଆସୁଛେ। ଏଟାକେ ଆମର୍ ମିଟୁ ଦୁଇଟା ଇଟା ଅଛନ୍, ତାକୁ ଭିତରେ ଆନି ଆଏସୁଁ। ବାହାରେ ଥିସନ୍, ଫେର୍ ଭିତରେ ଆନି ଆଏସୁଁ। ଆଉ ଇଟା ଆନିକରି ଫେର୍ ଭିତର୍ ଆଡ଼କେ ଆନୁଛେ। ମୁଇଁ ଇଦି ତିଆରି କରୁଥିଲି, ଟିକେ ଘିଚି ପକା ଟିକେ କହେଲି ତାକେ। ଆଉ ଇଦି ମୋର୍ ବୁନ୍ଦିଟା ଆଉ ଟିକେ ବାଗିର୍ ବଚିଛେ ବନବାର୍ ଲାଗି। ଦେଖୁନ୍, ବୁନ୍ଦିଟା ଏତ୍କି ବନଲାନ, ଆଉ ଟିକେ ବଚିଛେ। ଇଟା କାଣା, ମୁଇଁ ପୁରା ବଡ଼୍ ଗଞ୍ଜିଥି ପୁରା ଗଞ୍ଜେ ବନାସି, ଲେକିନ୍ ଇ ବେଲେ ଆଉ ଏତ୍କି ନି ବନେନ, କାଏଁଯେ ଏତ୍କି ଜନ୍କେ ତ ଇ ବେଲେ ନି ବାଁଟେ। ଆଉ ଇଟା ଗୁରା ବି କରବାର୍ ବହୁତ୍ ମେହନତ୍ ଲାଗ୍ସି। ମାନେ ମେହନତ୍ ମାନେ ଟିକେ ରୁ ଯେଟା କିଛି ଲାଗି, ଫେର୍ କାଁ ହେସି, ପୂଜା ସାଙ୍ଗେ ସବୁଆଡ଼େ ସାଫ୍ ସଫେଇ ସହିତ ସବୁ ଏତ୍କି ଏତ୍କି ବନାବାର୍ଟା, ଫେର୍ ଖାନା ପିନା, ଫେର୍ ସବୁ କାମ୍ କରବାର୍ ଲାଗି ବହୁତ୍ ଥକା ଲାଗିଯାଏସି। ସବୁ ମୁଇଁ ନି ଦେଖେଁ ସିନା, ଲେକିନ୍ ଦିନ୍ ଭର୍ କାଁ ହେସି, କାମ୍ କରି କରି ପେସେନ୍ସ ନି ରହେ। ମାନେ ଇଟା ବ୍ଲଗିଂଟା ରାତିର୍ ବେଲେ କହେଲା ବେଲ୍କେ ସବୁ ବେଲେ ଥକି ଯେଇ ହେସି। ମୁଇଁ ଏଖେନ୍କା ଟିକେ ଦିଆଲି ପୂଜାଟା ପୁରା ମେହନତ୍ ଲାଗ୍ସି, କାଏଁଯେ କି ପୂଜା ପାଠ୍ ସବୁ ପୂଜାଥି ତ ହେସି, ଲେକିନ୍ ଇଟା କାଁ ହେସି, ଏକ୍ସଟ୍ରା ଖାନା ପିନା ସହିତ ଇଟା ବନାନି କରାନିଟା ଟିକେ ଜାଦା ଟିକେ ପକୱାନ୍ ବନାବାର୍ ଥି ଟାଇମ୍ ଲାଗ୍ସି। ନାଇଁ ତ ସବୁଦିନେ ସେହି ରୋଟିନ୍ ସବୁ କାମ୍ କରବେ ସମସ୍ତେ, ଲେକିନ୍ ଇଟା କାଁ ହଉଛେ, ଏକ୍ସଟ୍ରା କାମ୍ ରନ୍ଧା ବଢ଼ା ସହିତ ସବୁଟା ତ ରୋଟିନ୍ ରହେବା ହି ରହେବା, ପ୍ଲସ୍ ଇଟା ଏତ୍କି ସବୁ ବନାବାର୍ଟା ଗୁରା, ସବୁଆଡ଼େ ହେତେ ବହୁତ୍ ମେହନତ୍ ଲାଗିଯାଏସି। ଆଉ ଇଟା ମୁଇଁ ପହେଲା ବୁନ୍ଦିଟା ବନେଇକରି ରଖିଦେଇଥିଲି ଛାନିକରି, ଆଉ ଫେର୍ ଘାଏ ଇଟାକେ ଶିରା ପାଏନ୍ ଥି ଦଉଛେଁ। ଆଉ ଶିରା ପାଏନ୍ ଅଧା ଉଲ୍ଚି ବି ଦେଇଛେଁ, ଆଉ ଉପର୍ ସେ ବି ସବୁଆଡ଼େ ଦେବି ଶିରା ପାଏନ୍ଟା, କାଏଁଯେ କି ତଲ୍ ଆଡ଼େ ଥିଲେ ଘାଣ୍ଟି ନି ହୁଏ, ତଲ୍ ଆଡ଼େଟା ପୁରା ରହିଯାଏସି ଶିରା ପାଏନ୍ଟା କହିକରି ଉପରୁ ବି ଡାଲବି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ କେତେବେଲେ ବି ବୁନ୍ଦିଟାକେ ନି ବିଗଡ଼େ। ଭଲେ ଅଲଗା କାଣା ଟିକେ ଯଦି କେଭେ ବହୁତ୍ ବନାଲେ ଟିକେ ବି ଉପର୍ ତଲ୍ ହେଇଯିବା, ଲେକିନ୍ ବୁନ୍ଦିରେ ଯେନ୍ତେ ବି ଗୁଲିକରି ଝାରିଦେବି ବୋଲେ ଏନ୍ତେ ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ ବନିକରି ବଢ଼ିଆ ବନ୍ସି। ବୁନ୍ଦିଟା ସବୁବେଲେ ମୋର୍ ପରଫେକ୍ଟ ବନ୍ସି, କେଭେ ନି ବିଗଡ଼େ। ଏଇଟା ବହୁତ୍ ଇଜି ବି ତ ବୁନ୍ଦିଟା ବନାବାର୍, କିଛି ମେହନତ୍ ନି। ଆଉ ତାର୍ ଛାଞ୍ଚଥି ଖାଲି ଏନ୍ତେ ଟପକବାର୍ ମେ ତାର୍ ବନାବେ ଗରମ୍ ତେଲ୍ ଥି, ଆଉ ଛାଡ଼ିଦେବେ ଏନ୍ତେ ଶିରା କରିକରି, ବସ୍, ଆଉ କିଛି ନାଇଁ, ମସ୍ତ ବନ୍ସି ବି। ଆଉ ଏଇଟା ଶୁଖା, ମୁଇଁ କେଭେ ବି ଏନ୍ତେ ଚପଚପା ପାନିଆ ନି ବନେ, କାଏଁଯେ କି ଦେଖୁନ୍, ସେଟା କିନି ମାନେ ଯଦି ରହିଯିବା ହପ୍ତାଟେ କେତେ ତ ସେଟା ଗୁଟେ କେନ୍ତେ ଭଲ୍ ନି ଲାଗେ ଆଉ ଖାଇକେ। ଆଉ ଇଟା ଏନ୍ତେ ବୁନ୍ଦି ଶିରା ପୁରା ଫରଫରାନୁ ଥିବା ଯେ ସେଟା କିଛି ନି ହୁଏ, ବଢ଼ିଆ ଲାଗୁଥିବା ନ, ନା ଖରାପ୍ ହୁଏ। ମାନେ ଡବା ଥି, ମାନେ ଭଲ୍ ଡବା ଗୁଟେ ଥି ରଖିଦେବେ, ଟାଇଟ୍ ବାଲା ଡବା ଥି, ତ ସେଟା ବି କିଛି ନି ହୁଏ। ପୁରା ଯେନ୍ତେ ଅଲଗା ଆମେ କିଛି ଡ୍ରାଏ ବାଲା ପକୱାନ୍ ରଖ୍ସୁଁ, ହେନ୍ତେ ହି ରହେବା। ଆଉ ବଢ଼ିଆ ଥିସି। ହେନ୍ତେ ହି ମୁଇଁ ବନାସି, କାଏଁଯେ ଜଲ୍ଦି ସେ ଖତମ୍ ହେବାକେ ତ ଜନା ନି ନ, କେତେ ଦିନେ ସର୍ବା, କାଁ କର୍ବା, ହେଥିର୍ ଲାଗି ମୁଇଁ ହେନ୍ତେ ହି ବନାସି। ଆଉ ପୁରା ପରଫେକ୍ଟ ବୁନ୍ଦି ବନିଛେ, ଦେଖୁନ୍। ଆଉ ତାର୍ ପରେ ମୁଇଁ ରେସିପିଟା ଏତେ ମାନେ କ୍ଲିଅର୍ ସେ ନି ଦେଖେଇ, କାଏଁଯେ ବ୍ଲଗିଂ ଏତ୍କି ଏତ୍କି କରୁଛେଁ, ଫେର୍ ଟିକେ ଟିକେ କେନ୍ତେ କରବି ଦେଖାବି, ଯେନ୍ଟା କି ଗିନେ କେତେ ବନାଲେ ସେଟା ପରଫେକ୍ଟ ଦେଖେଇ ହେସି। ଫିର୍ ବି ବୁନ୍ଦିରେ ଯେନ୍ତେ ଦେଖାଲି, ହେନ୍ତେ ହି ଏ ବୁନ୍ଦି, କିଛି କଡ଼ା ନିନ। ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ମୁଇଁ ଗୁଲାବ୍ ଜାମୁନ୍ ଲାଗି ଶିରା ବନଉଛେଁ। ଆଉ ଗୁଲାବ୍ ଜାମୁନ୍ ବି ଶିରା ବନଉଛେଁ, ମୁଇଁ କିଛି ନାପିକିରି ଏନ୍ତେ ହି ନି ବନେ। ସମସ୍ତେ ନାପିକିରି କରସନ୍, ମୁଇଁ ହେନ୍ତେ ଅନ୍ଦାଜନ୍ କରିଦେସି। ଆଉ ଗୁଟେ ଜନା ପଡ଼ିଯାଏସି ବି ଲୋକକେ, କାଏଁଯେ କି କେନ୍ଥି କେତେ ମାତ୍ରା ଲାଗ୍ବା କହିକିରି। ମୁଇଁ ତ ହେନ୍ତେ ପ୍ରାୟ ନାପିକିରି ମୁଇଁ କେଭେ ନି ବନେ, ଆଉ ସବୁଟା ପରଫେକ୍ଟ ହି ବନ୍ସି। ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ବୁନ୍ଦିରେ ବି ବନାଲି, ନା ନାପଲି, ନା କିଛି କଲି, ଲେକିନ୍ ଗୁଟେ ଅନ୍ଦାଜରେ ବି ଜନା ଯାଏସି କି ଇଥି ଏତ୍କି ହି ଲାଗ୍ବା କହିକିରି। ଆଉ ଯାହାକେ ଜନା ନି ନ, ସେ ନାପିକିରି କରବେ। ମତେ ଏନ୍ତେ ଅନ୍ଦାଜ ହେଇଯାଏସି କି କେନ୍ଥି କେତେ ଲାଗ୍ବା କହିକରି, ତ ମୁଇଁ ସେ ଆକାର୍ ଥି ହି ବନାସି। ମୁଇଁ କିଛି ନପା ଜୁଖା କିଛି ନି କରି। ଦେଖୁନ୍, ପାଏନ୍ ନେଲି, ସେ ବୁନ୍ଦିରେ ବି ହେନ୍ତେ ଦେଲି ପାଏନ୍, ଆଉ ଏଖେନ୍ ଇ ଗୁଲାବ୍ ଜାମୁନ୍ରେ ବି ହେନ୍ତେ ପାଏନ୍ ନେଇଯାଇଛେଁ। ଆଉ ଇଠି ଚିନି ଏନ୍ତେ ହି ଡାଲି ଦଉଛେଁ, କେତେ ଲାଗ୍ବା, ଦୁଇ ପ୍ୟାକେଟ୍ ଗିଟ୍ସ ପ୍ୟାକେଟ୍ ଏ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ଶିରା ବନେଇଛେଁ। ଶିରା ଟିକେ ଜାଦା ଗାଢ଼ା ନି କରବାର୍ ଅଛେ, ଆଉ ସେ ବଲେ ଚିନିଟା ପିଘଲି ଯିବା, ଆଉ ତାର୍ ପରେ ପିଘଲିକରି ଟିକେ ଚପ୍ ଚପ୍ କରୁଥିବା, ବସ୍ ହେନ୍ତେ। କାହିଁକି ଯଦି ଶିରା ଗାଢ଼ା ହେଇଗଲେ କେଭେ ବି ସେ ଶିରାଟା ଢୁକେନି ଗୁଲାବ୍ ଜାମୁନ୍ରେ। ତ ହେଥିର୍ ଲାଗି ତାକେ ବସ୍ ମେଲ୍ଟ ହେବାର୍ ତକ୍ ଚିନିକେ ଏନ୍ତେ ଛାଡ଼ମା ହେତାକେ, ଆଉ ମାନେ ଟିକେ ଚପ୍ ଚପ୍ ହାତେ ହଉଥିବାର୍ ଅଛେ। ଆଉ ଇଲାଇଚି କୁଟିକରି ଟିକେ ପକେଇଦେବେ ହେଥି, ମାନେ ଭଲ୍ ଲାଗ୍ସି ଇଲାଇଚି ଟିକେ ଶିରାରେ ପକେଇଦେଲେ। ଆଉ ଗିଟ୍ସ ପ୍ୟାକେଟ୍ରେ ତ ହେନ୍ତେ ହି ସବୁଟା ମିଶିକି ଥିସି। ବସ୍, ପାଏନ୍ ଦେଇକରି ଭଲ୍ସେ ସାନ୍ବେ ସେଟାକେ, ଆଉ ସଫ୍ଟ ଡୋ ବନେଇକରି ଆଉ ସେଟା ବନାବେ, ଜାଦା ଗରମ୍... ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ଇଲାଇଚି ପକେଇଦେଲି। ଇଟା ମୋର୍ ହେଇଗଲା ଶିରା ପାଏନ୍ଟା, ଏଖେନ୍ ବନ୍ଦ କରିଦେବି। ଶିରା ପାଏନ୍ ହେଲା ବାଦ୍ ଏଖେନ୍କା ହେଟା ଗିଟ୍ସ ପ୍ୟାକେଟ୍ଟା ସାନ୍ବି। ଆଉ ଏଖେନ୍କା କାଁ ହଉଛେ, ଏଖେନ୍କା ମତେ ଇଟା ଦେବାର୍ ନେବାର୍ ଲାଗି ଟିକେ ଜାଦା ବନେଇକେ ପଡୁଛେ। ଜାଦା ବନାଲେ କାଁ ହେସି, ମାନେ ଭଲ୍ କରି ରେସିପିଟା ଦେଖେଇ ନି ହୁଏ। କମ୍ ବନାଲେ ଆଉ କାଁ ଦେଖାବି କହିକରି କମ୍ ବନାବି, ଫେର୍ ଆଉ ଥରେ ଫେର୍ ନି ହୁଏ ଟାଇମ୍ ନା। ମୁଇଁ ହେଥିର୍ ଲାଗି ସବୁଟା ଏକା ସାଙ୍ଗେ ବନେଇ ପକଉଛେଁ। ଆଉ ଗିଟ୍ସଟା ବି ଏକଦମ୍ ସବୁ ମିଲାମୁଲା ଥିସି, ବହୁତ୍ ହିଁ ଇଜି ଏ। ଦେଖୁନ୍, ଗିଟ୍ସକେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତେ ଫାଡ଼ି ପକାଲି, ବସ୍। ଆଉ କିଛି ଏଥି ମିଲାବାର୍ ନିନ, ବସ୍ ଖାଲି ଦେଖିକରି ପାଏନ୍ଟା ଦେବାର୍ ଅଛେ। ପାଏନ୍ ଏକଦମ୍ ଗଦ୍ ଗଦ୍ ସେ ନି ରୁକାବାର୍ ଅଛେ। ଟିକେ ବାଗିର୍ ଇଟା ଖାଲି, ମାନେ ଫାଡ଼ି ଫୁଡ଼ା କରି ପାଏନ୍କେ ଦେଖିକରି ଦେବାର୍ ଅଛେ, କାଏଁକି ଇଥି ଜାଦା ପାଏନ୍ ନି ଲାଗେ, କମ୍ ହିଁ ପାଏନ୍ ଲାଗ୍ସି, କାଏଁକି ଇଥି ଅମୁଲ ପାଉଡର୍ କାଣା କାଣା ସବୁ ମିଶିଥିସି, ତ ସେଟା ଏତ୍କି ପାଏନ୍ ନି ଘିଚେ ଇଥି। ଆଉ ଏଥି ମୁଇଁ ପାଏନ୍ ଦେଇକି, ଲେକିନ୍ କଡ଼ା କରି ବି ନି ଚିଟକିବେ। କଡ଼ା କରି ଚିଟକିଲେ କେଭେ ବି ଗୁଲାବଜାମୁନ୍ ଭଲ୍ ନି ବନେ। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ପୁରା ସଫ୍ଟ ଡୋ ବନାବି ଆଉ ଭଲ୍ କରି ସାନବି। ଯଦି ହାତେ ଟିକେ ନି ଛାଡ଼ବା, ହାତଟା ଲଟକ୍ ଚଟକ୍ କରୁଥିବା ବୋଇଲେ ଟିକେ ଘି ୟା ତେଲ୍ ହାତ୍ ହେଇଯିବେ, ତ ସେଟା ଫେର୍ ଛାଡ଼ିଦେବା ସବୁଆଡ଼େ। ଆଉ ହେନ୍ତେ ହିଁ ଚିଟକିବି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ଇଟା ଟିକେ ମୁଇଁ ଏନ୍ତେ ଟିକେ ଗୁଠଲି ଥିସି ନା, ତ ଟିକେ ମେଲ୍ଟ କରିଦଉଛେଁ। ଆଉ ଏଖେନ୍କା ପାଏନ୍ ଡାଲବି। ହେତିକି ପାଏନ୍ ଡାଲିକରି ସଫ୍ଟ ଡୋ ବନାବାର୍ ଅଛେ। ଆଉ ମୋର୍ ସବୁଆଡ଼େ ଦେଖୁନ୍ କେନ୍ତେ ବିଗିଡ଼ିଛେ, ସବୁଆଡ଼େ ମଜା ଧୁଆ କରି ସବୁ ରଖିଛେଁ। ଆଉ ଇଦି ସଜେଇକି ଟିକେ ରଖବାର୍ ଲାଗି ଟାଇମ୍ ନି ହେବାର୍, ଇଟା ବନା କରା ବହୁତ୍ ଲାଗି ଯାଉଛେ କହିକରି। ଆଉ ଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୁଇଁ ଇଟା ଡୋ ବନଉଛେଁ। ଇଟା ଡୋ ଟିକେ ମାନେ ଏନ୍ତେ ହିଁ ବନାବାର୍ ଚାହି ଡୋଟା। ଯଦି ଆଁଟ୍ କରି ଅଟା ମେତା ଚିଟକି ଦେଲେ ବୋଇଲେ ଗୁଲାବଜାମୁନ୍ ବିଲକୁଲ୍ ନି ଭଲ୍ ବନେ, ପଥର୍ ମେତାର୍ ହେଇଯିବା, ନା ଫୁଲେନି। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ କେନ୍ତେ ସଫ୍ଟ ହେଇଛେ ଏଟା। ଆଉ ମୁଇଁ ହେଟାକେ ସାନି ସାନି, ବହୁତଟେ ସାନି ସାନି ତାକେ ସଫ୍ଟ ବନେଇ ପକାବି ଆଉ ପୁରା ଅଟା ମେତା ଚିଟକଲା ମେତା କରି ପକାବି। ଆଉ ଟିକେ ହାତେ ନି ଛାଡ଼ଲେ ହେଟାକେ କାଁ କରବେ, ଟିକେ ତେଲ୍ ହାତ୍ ହେଇକରି କରବେ। ଆଉ ଏଟା ମୁଇଁ ଥଣ୍ଡା ତେଲ୍ରେ ହିଁ ଇଟା ଛାଡ଼ିଛେଁ। ଗୁଲାବଜାମୁନ୍ଟାକେ ଥଣ୍ଡା ତେଲ୍ରେ ଛାଇନ୍ଛେଁ, କାଏଁଯେ ଗରମ୍ ତେଲ୍ରେ ଛାଇନ୍ ଦେଲେ କିନି ଗୁଲାବଜାମୁନ୍ଟା ନି ଫୁଲେ। ଆଉ ମୁଇଁ ହେନ୍ତେ ଇଥି ବି କରୁଥିଲେ ବି କାଁ ହେସି, ଘାଏ ଘାଏ ଧୋକା ହେଇଯାଏସି। ଆଉ ଏତ୍କି ମାତ୍ରାଥି ବନାବେ ବୋଇଲେ ଟିକେ ବିତ୍ବିତା ଲାଗିଥିସି ନା, ଜଲ୍ଦି ଖତମ୍ ହେଇଯାଉ କହିକିରି ଇ ସବୁ ଚକ୍କର୍ ହେଇଯାଏସି। ଆଉ ଯଦି ଟିକେ ବନାବେ ବୋଇଲେ କେନ୍ସିଟା ବି ବଢ଼ିଆ ବନ୍ସି। ଲେକିନ୍ ମୋର୍ଟା ହେନ୍ତେ କିଛି ନି ହୋଇ, ଖାଲି କାଣା ହେଲା କି ଖାଲି ମୁଇଁ ଟିକେ ଇଦି ଗୋଲା ବନଉଛେଁ ବୋଇଲେ ଟିକେ ହେତାକେ ଥର୍ ଥର୍ ଉଲ୍ଟାବାର୍ ପୁଲ୍ଟାବାର୍ ଅଛେ, କାଏଁଯେକି ନାଇଁ ତ ତଲ୍ ଆଡ଼େ ସେକି ହେବା, ଉପର୍ ଆଡ଼େ ଟିକେ ହ୍ୱାଇଟ୍ ରହିଯିବା, ହେଟା ଖାଲି। ନାଇଁ ତ ମୋର୍ଟା କିଛି ଖରାପ୍ ନି ହୋଇ ଗୁଟେ ବି, ସବୁ ବଢ଼ିଆ ବନିଛେ। ସବୁଥି ମେନ୍ ତ ଗୁଲାବଜାମୁନ୍ଟା ବଢ଼ିଆ ସେ ଫୁଲ୍ବା ଛାନ୍ଲା ବେଲେ ଆଉ ତାର୍ ରସ୍ ଢୁକବାର୍ ଛେ, ମେନ୍ ହେଟା ଏ। ସେପ୍ଟା କେନ୍ତେ ହେଲେ ବି, ଗୋଲ୍ ଗୋଲ୍ ସେପ୍ ହେଇଥିବା, ବିଲକୁଲ୍ ଫୁଲ୍ବା ନି ଆଉ ରସ୍ ନି ଢୁକବା, ପଥର୍ ମାନେ କିଛି ମତଲବ୍ ନି ହୁଏ। ଏଇଟା ମୋର୍ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ବନିଛେ। ଖାଲି ଇଆଡ଼େ ଟିକେ ଗୋଲା ବନାଲା ବେଲେ ଟିକେ ମୁଇଁ ଘାଣ୍ଟି ନି ପାରୁଥିଲେ, ଗୁଟେ ଦୁଇଟା ଟିକେ ଜଷ୍ଟ କ୍ରାକ୍ ହେଇଯାଇଛେ ଯେ ସେଟା କିଛି ଖରାପ୍ ନି ହୋଇ, କାଏଁଯେ ରସ୍ ତ ସେଥି ଏକଦମ୍ ବହୁତ୍ ମସ୍ତ ଢୁକିଛେ। ରସ୍ରେ ଢୁକବାର୍ କେନ୍ସିଥି ମାନେ କମ୍ ନି ହୋଇ, ସବୁଥି ଏକଦମ୍ ପୁରା ରସ୍ ଜୁସିଲା ବନିଛେ। ଆଉ ଏଇଟା ଦେଖୁନ୍, ମୋର୍ ସବୁ ମାନେ ଜଲ୍ଦି ଜଲ୍ଦି ସେ କରିଦଉଛେ, କାଏଁଯେ କି ବହୁତ୍ ଟାଇମ୍ ବି ହେଇଯାଉଥିଲା। ଆଉ ବୁନ୍ଦି ବି ହେତ୍କି ବନାଲି, ଇଟା ବି ବୋଇଲେ ବହୁତ୍ ଟାଇମ୍ ଲାଗିଗଲା, ଥକା ଲାଗି ଯାଏସି ବି ଏକା ସାଥେ ଏତ୍କି ବନାଲେ। ଆଉ କାଣା କାଣା ବନାବି କହୁଥିଲି, ଲେକିନ୍ ଆଉ ତାକତ୍ ନି ହେଲା ବନାବାର୍ ଲାଗି ବୋଇଲେ ଫେର୍ ମୁଇଁ ଦୁସ୍ରା ଦିନେ ଫେର୍ ବନାବି କାଣା କାଣା। ଆଉ ଚଲୁଥିସି ନ, ଏଖେନ୍ ଦିଆ ନିଆ ଲାଗଲେ ମୁଇଁ ସେ ଦେବାର୍ ଦିନ୍ ତକ୍ 3 ଦିନ୍ 4 ଦିନ୍ ମୋର୍ ଚଲୁଥିସି। ଫେର୍ କାଣା କାଣା ବନଉଥିବି ନ, ଯେନ୍ଟା ଖତମ୍ ହେବା ଫେର୍ ରେଡ଼ିମେଡ଼୍ କାଣା କାଣା ମଙ୍ଗଉଥିବି ଏନ୍ତେ ହିଁ। କାଏଁଯେ କି ଦେଖୁନ୍, ଦିଆଲି ବୋଇଲେ ଦିଆ ଥୁଆଥି ଲାଗି ଯାଏସି କେତନି କେତେଟେ। ଆଉ ବୋଇଲେ ଲାଗ୍ସି ଯେ ଇ ବେଲର୍ଟା କାନ୍ତେ ହେବା ଯେ କେ ଜାନିଛେ। ହେଟା ଦେଖୁଁ, ସେ ଅନୁସାରେ କରିହେବା। ଲେକିନ୍ ଫିର୍ ବି ତ ବନାବି, ଆଉ ଦୁଇ ତିନିଟା ଆଇଟମ୍ ନି ବନାଲେ ନି ଚଲେ। ଖାଲି ମିଠା ଆଇଟମ୍ ବନିଛେ, ନମକିନ୍ ମିକ୍ସଚର୍ ବି ବନାବାର୍ ଅଛେ। ଫେର୍ ଭଗବାନ୍ ଲାଗି ଅଲଗ୍ ପ୍ରସାଦ୍ ବନାବାର୍ ଅଛେ। ଇ ସବୁ ତ ପ୍ରସାଦ୍ ଭୋଗ୍ ନି ଲାଗେ ଭଗବାନ୍ ପାଖେ। ଆଉ ଦେଖୁନ୍, ସବୁ ମସ୍ତ ଜୁସିଲା ବନିଛେ। ଖାଲି ଟିକେ କେନ୍ଟା ମାନେ ଗୁଟେ ଗୁଟେ ସାଇଜ୍ ବଡ଼୍ ହେଇଛେ, ଯେନ୍ଟା ଟିକେ ଘାଣ୍ଟି ନି ପାରଲି, ଜଷ୍ଟ ଟିକେ କ୍ରାକ୍ ହେଲା ଯେ ସେଟା କିଛି ଖରାପ୍ ନି ହୋଇ, ମାନେ ଜୁସିଲା ସବୁ ବନିଛେ। ଆଉ ମସ୍ତ ବନିଛେ ଗୁଲାବଜାମୁନ୍ଟା, ମାନେ ଟେଷ୍ଟି ବି ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ବନିଛେ ଏକଦମ୍ ସେ। ରସ୍ ତ ଏକଦମ୍ ଦେଖୁନ୍ ଦିଦି କେନ୍ତେ ଢୁକିଛେ। ରସ୍ ଏନ୍ତେ ନି ଢୁକଲେ ଲାଇଟିଂ ନି ଲାଗେ ଇଟା। ଆଉ ପୁରା ହର୍ ଗୁଲାବଜାମୁନ୍ରେ ରସ୍ ଭରିକି ଢୁକିଛେ ଆଉ ବହୁତ୍ ବଢ଼ିଆ ଟେଷ୍ଟି ବନିଥିଲା। ଆଉ ବ୍ଲଗିଂଟା ଚାଲୁନ୍ ଖତମ୍ କର୍ମା। ରହେଲି, ନମସ୍କାର, ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ।